Walking street, tala na lalakad. Dakal magobra, o ini koya, he is walking. Kasi walking street kanu, yang bala yang long sleeves. Walking, walking, walking. Aroya, pusu nga na kakanyan, matua na ka kasi. Ini naman, bingut ya pa. Ala yang kaproble-problema keng bie. O neng lupa yang ating issue, lupa yang ating problema. Ro, ro yan ni mamaw, ro, ro yan na, ro, ro. Leme itang anak, lupa yang Koreano. O neng leme itatang, lupa yang Inchik, lupa yang Inchik. Palis tingting, palis tingting, leleme ing palis tingting, leleme ing palis tingting. Kunan me, sige, mamalis ka, mamalis ka, ne, mamalis ka, mamalis ka. Kule blue. Kule blue, kasabi mo deng taung lalabas, o neng e ra ka pakibatan, kasi kule kang blue. Kaya maka-boots ka ampo shades. Parking ta pa, parking ta pa. O sige, parking tamu. Kule Mang Inasal. Blue, red, yellow, green. Blue, red, yellow, green. Two plus two, asawa ni Malu. Three plus three, Christmas tree. Three plus three, Christmas tree. Two plus two, asawa ni Malu. Gintung buak, matuling a bulbul. Gintung buak, matuling a bulbul. Maputing balat, matuling a singit. Managad, managad, anang kaplas, anang kabangnas. Managad, managad. Porter, transporter, sumulung ya ing yatu, anjang ala ka. Makasulat naman keng jeep ing munta ya Concepcion. Concepcion, Tarlac. O, di ba? O, nukarin ka miras? Nukarin ka miras? Nanan me ing tricycle nung babi na ka man at makakulung? Alang susulud, alang susulud, kababian. Tana, bisa kung kotsi. Itang ating sulu. Itang ating parugang. O kaya, anjang motor namu. Adua kaming sake. Anjang metung e maka-helmet ampong maka-backpack. O kaya kotsi namu, pwede na ing kotsi. Akung dili, akung dili, akung dili. 7-Eleven, 7-Eleven. Ilang lima, ilang lima. Muli na ku, Ma. Pamali mu ku sabo. Ang maparas, maparas, maparas.